Yes. Yes. Ya, itienu benyo, itienu benyo, imiegu na. Yes, amito pwonu wun sana, man obedo program me olwongo be Morning Zoo. Iyo teno, yo i kom ceng atini itienu benyo, wun jo atene wa i kano. Ia yom sana pi riamakin kede wu. Jo niang iber me natamani esawani gi tie Kumam Television. Ia yom sana pi neno wu pi ngolo mwaka kede me ngolo kede mwaka anyen. Lia niang be ingolo mwaka anyen kano itienu benyo. Geo kede Sam Opejo, Evelyn, itie Saudi Arabia kano, itie benyo, Kaindo Dorin, itie benyo kano. Doko di ako wodo jakait acel tie me ngere ne wa i platform wa tie me olwongo be Jonathan. Jonathan, in itie timo benyo i kom ceng atini ni, i kame itie, amito pwonu wun. Acel, are, adek, kan natamani esawa no tie ko bino bedo kede wa i program me olwongo be Morning Zoo, man obedo atin me paco me olwongo be Diamond Culture ame bedo ne i program i Kumam Television. So, abino ber kong kan awaka awaka pi mito kwano kisa but wun jo atie ooko kano, jo oteko nango ber niang bala be lem gin obedo kede wa, gi kede me obedo kede live. Di ayamo ne be tie udo, alokaloka moro tie a ber otimere ne wa kane. Namba me acel atie udo bala be oudo opore bedo nu tie, do di ango ako ke jo adongo dongo nigeri ake ngat acel buto do ot are, adek. I mean, ake ngat acel oto e buto do ot are, ongwon, ngat acel ko oto e buto do ot are, kany. No kede me programs ringo kede wa, iye pi gi neno kan i TV kan, likame tie. So, do natamani esawani ako do dwogo. Pien jame nu ducu ame opore tic kede TV udo ango amoto kede gi. So, natamani esawani ako do dwogo, di ako gamo program me olwongo be Morning Zoo. Di otie otuno ber momot, di oko neno ber mot. Wun jo atie ooko kano niang ber bala man natamani esawani tenenu Kumam Television. So wek apwonu wun dedede, jo a natamani sama tenenu Kumam Television. Jo a li ngeo Kumam kede jo angeo Kumam, ango apwonu wun sana i Kumam Television. So, otie tuno ber momot, do oko neno kop i kom transport. Otie udo bala be transport obedo gimoro ame udo koto ber etwero konyo wa, iye puno opore pi laro tuno wa kara moro no. Do toto mere ber kong kadi do yaro yamo, oro yamo i kom jo ame timo produce. Jo ame obedo jo atimo produce. Jo ame timo produce, yes. Oudo gin obedo jo mogo ame koto oudo beco. Jo ame udo koto tie struggling pi mito bala be koto gi ud gimoro ame twero konyo kuo gi, like sente, nyo, ka atin, bala natamani esawani dwoko idwe i sukulu tie. Idwe tie ot i sukulu, idwe tie timo nyo, jame na apapat go udo koto mito di koto sente tie i cing wu. So, kame oto neno momot, audo bala be otieno me nyoro likoko bedo otieno ame ber sana. Audo bala be motoka acel ame namba mere tie be UBJ do li ako mako ka apapat apapat. Otero udo Akangas di etie yai i atale me Swa, I mean atale me Ocero, etie dok Lira. Motoka ni kame oto neno kede motoka ni tie kede. Motoka ni me otero jo ame bedo i dud cen kano motuno jo tol acel na bedo i nge kano. So, kame okoto neno momot, kame motoka ni di ko udo Akangas. Akangas oudere iye bala be jo opongo motoka pong a likame tuko tuko. Namba mere mere ipuko yat i motoka kano no. Ipuko me cam, like mudunga, kal, igwen, jame na atot atot tie udo likame tuko tuko yo otieno me nyoro. Ber kong mano gi otimere i yongayo me Swagere, yongayo a wun iniangunu ber ber iye kano oto paka na kame olwongo be Agaya, i atale me Agaya. Oko udo gi atimere kano. So wun jo atie ooko kano wan yam be Morning Zoo, wan obedo program wan ni, obedo program wan okelo ni iye gimoro kene kene, kop angea moro anyen ame in udo lem li iwinyo, a wan oyaro kelo konyo. Aso gi acalo amano ako yamo nede jo atie produce ko waco ni atie kwano imiegu na atie ooko kano. Cat li audo gengo ne jo cat. Do ka iniang iber bala be itie kede atin, miero iniang iber bala be iudo ngatamoro ame twero konyi kop i kom daro atin. Ngatamoro ame twero gwoko kuo me atin i paco. Do weko bala be iyai kan, iot i atale me Otuboi, ibino Otuboi, iot Soroti, iot Agaya, iot i atale me Kalaki, iot i atale me Otuboi, i Dokolo kuno ducu, ineno komi ni itie kede atin, itie kede nyo, bala na esani ka oto ber neno moke, bala nyoro idwe atitino, idwe a li pwodi otuno mwakini kany. Omoke, bala idwe kany pi nyoro. Do mano udo li obedo gi ame ber karacel. So, ka iniang ber bala be pwodi inywalo anywala nyo gi nogo, miero ber kong inap paka na atin di oko twero bedo piny, atin di do twero bala bedo arabo, etwero cam, etwero mato cai gi nogo, en ame iko geo business. Aso ango ia yom sana, ango ayamono be ango abedo atin me paco kano, atin a li adoko loko nyinge, nyinge obedo Jo, abedo atin me paco. So, miero iniang ber bala be ibedo japi kede Kumam Television, yaro to bedo anono kano no gi tie daro japat a ber kong tie bino pi bedo kede wu i program ni, mano ber obedo wiye wiye a ber me ango akelo ne wu. Akwao ne wu be odik aber, yot kom aber, me ango atie kwao ne wu i ceng ame tinini, miero iniangunu ber be ango amaro wu sana, wek ayam ne wu be bye bye.